Baengh orn mienh muoz-doic oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh lomh nzoih longx. Ih hnoi naaiv aengx daaih buangh taux yie Zeux Liuz Hiaang oc. Ih hnoi yie aengx daaih doqc gouv bun mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih muangx orqc. Ih hnoi mv diuh gouv yie doqc naaiv ninh nyei mbuox se heuc Maaic Buotv Dorn nor orqc. Maaih dauh dorn nor, ninh bungx buotv daaih ndaang haic. Ninh nyei buotv ndaang haic orqc. Liuz nor ninh zorqv ninh nyei buotv maaic. Mbuo mingh muangx gaax ndongc haaix nyei muonh orqc. Yiem naaiv mingh muangx gouv duqv aqv oc. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih norm laangz nor, naaiv norm laangz naaic maaih dauh dorn ninh nyei mbuox heuc La'uv. La'uv naaic faix-faix nyei, ninh nyei die maa yaac ndortv nzengc mi'aqv. Zengc njiec nduqc dauh juv-gox caux ninh yiem mbienx doic hnangv. Ninh yaac jomc daaih maiv maaih haaix nyungc, yaac maiv maaih ngongh, maiv maaih maaz, maaih nduqc dauh juv-gox aengx caux deix lingh hnangv. Yiem gorx taux fiouv lingh daaih zuangx mbiauh nyei ziangh hoc, La'uv ninh yaac maiv maaih yietc dauh ngongh daaih longc laih lingh. Ninh maaih yietc dauh juv-gox hnangv. Ninh ziouc hnamv oix longc ninh nyei yietc dauh juv-gox naaic dorh mingh laih lingh aqv. Ninh ziouc dorh jienv ninh nyei juv-gox mingh taux wuov lingh. Ziouc maaih dauh mienh nor daaih buatc ninh. Naaiv dauh mienh ziouc oix kuh jatv haic La'uv aqv. Ninh ziouc jatv jienv gorngv, Juv naaic hnangv haaix nor haih longc laih lingh duqv laeh? Meih naaic la'guaih duqv la'guaih zoux hnangv. Naaiv dauh mienh ninh ziouc oix ndouv La'uv aqv. Ninh ziouc ndouv gorngv, Hnangv gorngv meih haih longc juv tengx meih laih lingh ziangx nzengc mingh nor, yie laengz bun yietc lungz nyaanh meih. Hnangv gorngv meih nyei juv naaic maiv haih tengx meih laih lingh nor, meih oix zuqc bun naaic dauh juv yie. La'uv ninh muangx haiz liuz, ninh yaac maiv dau naaic dauh mienh nyei waac. Ninh bungx buoz mingh lom ninh nyei hnaangx-beu nanv duqv ndunh hnaangx nor daaih, zorqv naaic ndunh hnaangx bun ninh nyei juv hnomv hnomv dangh nor. Liuz ninh ziouc zorqv naaic ndunh hnaangx zoi mingh wuov huaav lingh jaang ganh bung wuov mingh. Wuov nzunc aqv, juv ziouc longc qaqv nyei tiux tor jienv laih lingh nyei laih bieiv laih jienv ga'ndiev ndau mingh aqv. Mingh taux wuov lingh jaang, juv ziouc zorqv naaic ndunh hnaangx nyanc liuz, La'uv ninh ziouc aengx nanv yietc ndunh hnaangx daaih zoi mingh ganh bung lingh jaang. Juv yaac aengx tiux gan jienv mingh. Ninh hnangv naaic nor zoux gau, juv yaac tengx ninh laih lingh ziangx nzengc mi'aqv. Wuov nzunc aqv, naaic dauh mienh yaac oix zuqc suei bun La'uv mi'aqv. Ninh oix zuqc bun yietc lungz nyaanh La'uv aqv. Juv laih lingh nyei sic naaic, mienh haaix dauh yaac sing buangv laangz nzengc. Naaic norm laangz naaic se maaih dauh mienh lueic mienh nor, ninh nyei mbuox heuc Aa Dien Sux. Aa Dien Sux naaic ninh haiz mienh sing daaih gorngv, La'uv maaih dauh juv nor henv haic, haih laih lingh hnangv ngongh nor. Ninh hnangv naaic nor haiz liuz, ninh ziouc hnamv oix mingh nimc naaic dauh juv daaih benx ninh ganh nyei juv aqv. Maaih muonz nor, naaic dauh Dien Sux ninh ziouc bingx jienv mingh nimc La'uv nyei naaic dauh juv-gox daaih. Lungh ndorm ninh ziouc ken jienv naaic dauh juv mingh laih lingh aqv. Mingh taux wuov lingh, Dien Sux ninh ziouc zorqv laih lingh nyei laih bieiv daaih bun naaic dauh juv tor laih lingh aqv. Naaic dauh juv ninh maiv duqv nyanc hnaangx daaih, ninh ziouc maiv kangv tengx Dien Sux laih lingh. Dien Sux ninh longc qaqv nyei mborqv naaic dauh juv, mborqv ndongc haaix naaic dauh juv yaac maiv laih lingh. Mborqv gau naaic dauh juv mun daaih, ninh ziouc huin nqaang daaih ngaatc Dien Sux aqv. Dien Sux ziouc qiex jiez haic, ninh ziouc ndaam ndiangx-ndonx daaih zorqv naaic dauh juv mborqv daic mi'aqv. Wuov nzunc aqv, La'uv ninh ziouc hiuv duqv ninh ging se haiz hnyouv mun haic. Ninh korv-lienh haic ninh nyei juv-gox aqv. Ninh ziouc mingh tov juv-gox nyei sei daaih dorh mingh biopv. Ninh dorh naaic dauh juv-gox mingh biopv jienv wuov jiex zorng. Ninh biopv jienv gueix pih ndiangx nyei ndiangx-gorn. Jiex daaih duqv camv hnoi deix aqv. La'uv ninh ziouc mingh wuov jiex zorng gaeqv hlauv. Naaic hnoi naaic ninh yaac maiv beu lungh aanx mingh. Ninh mingh gau taux lungh aanx maanz, ninh ziouc haiz hnyouv sie haic. Ninh diev maiv duqv daaih, ninh ziouc mingh naaic zungh gueix pih ndiangx nyei ndiangx-gorn, ziouc mingh maeqv gueix pih ndiangx nyei ndiangx-ndopv daaih nyanc. Ninh ziouc haiz gueix pih ndiangx nyei ndiangx-ndopv ndaang youc ndaang, gaam youc gaam. Yiem naaic daaih gorngv hnangv ninh mingh wuov jiex zorng gaeqv hlauv haaix zanc nor, ninh yaac mingh maeqv naaic zungh gueix pih ndiangx nyei ndiangx-ndopv daaih nyanc. La'uv ninh ziouc nyanc gau naaic zungh gueix pih ndiangx nyei ndiangx-ndopv gau, ninh ziouc bungx buotv daaih ndaang haic. Ninh nyei buotv yaac haih zorc duqv baengc nyei. Maaih dauh mienh nor, ninh butv haa mba'zorng zietc daaih. La'uv ninh bungx buotv daaih bun naaic dauh mienh hnomv. Naaic dauh mienh hnomv liuz La'uv nyei buotv, ninh ziouc longc qaqv nyei ciuv aqv. Ciuv ciuv dangh nor, ninh nyei mba'zorng ziouc cuotv mbiutc daaih camv gau. Naaic dauh mienh nyei haa ziang naaic longx nzengc mi'aqv. La'uv ninh bungx buotv daaih ndaang, ninh nyei buotv yaac zorc duqv baengc nyei naaic, laangz zaangc mienh haaix dauh yaac hiuv duqv nzengc. Maaih nzunc nor, maaih dauh m'gux gox ninh butv ga'sie zungx daaih, maiv longx duqv camv hnoi haic aqv. La'uv ninh ziouc mingh naaic dauh gux nyei gen, bungx norm buotv nor mbui gau. Yietc norm gen haaix ndau yaac ndaang nzengc. Dangh hnangv naaic dauh gux ninh ziouc haih yangh jauv longx nzengc daaih aqv. Ninh haih nyanc hnaangx-zuoqv duqv i nzormc nyei aqv. Wuov nzunc hnoi haaix dauh mienh yaac hiuv duqv gorngv La'uv nyei buotv naaic zoux duqv ndie lingh haic. Maaih dauh mienh nor, ninh ziouc mbuox La'uv gorngv heuc La'uv mingh Lienz Jou wuov norm mungv dorh buotv mingh maaic. Lienz Jou naaic norm mungv se benx zuqc domh mungv, maaih mienh yiem camv haic. Maaih mienh zoux jien yaac camv, maaih mienh maaiz maaic zoux za'eix yaac camv, yaac aengx maaih butv-baengc mienh camv haic. La'uv ninh ziouc mbenc ga'naaiv daaih mingh naaic norm mungv aqv. Ninh mingh taux ndaamv-jauv, ninh ziouc buangh zuqc guanh zoux za'eix mienh nor. Naaic guanh zoux za'eix mienh ziouc naaic gaax ninh gorngv, Meih dorh haaix nyungc ga'naaiv daaih maaic laeh? La'uv ninh ziouc aengx dau gorngv, Yie dorh buotv daaih maaic. Naaic guanh zoux za'eix mienh muangx haiz liuz, ninh mbuo ziouc longc qaqv nyei jatv aqv. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo cuotv seix daaih mbienx naaiv go, haaix bung haaix louc yaac mingh cuonh. Yie mbuo zungv maiv gaengh haiz jiex haaix dauh gorngv dorh buotv daaih maaic. La'uv ninh ziouc aengx gorngv, Ziangh zien naaiv, yie nyei buotv ndaang youc ndaang, yaac aengx zoux duqv ndie nyei. La'uv ninh jaa gorngv naaic guanh mienh jaa jatv, ninh mbuo king-king yangh-yangh nyei jatv. La'uv ninh ziouc tauv yietc nzunc domh qiex nor, longc nzengc domh qaqv bungx yietc norm domh buotv cuotv daaih. Wuov nzunc aqv, yietc norm zorng yietc norm horngz haaix ndau yaac ndaang nzengc. Wuov nzunc aqv, naaic guanh zoux za'eix mienh ziouc longc nzengc qaqv tauv qiex sorqv La'uv nyei buotv aqv. Ninh mbuo gorngv ndaang daaih hnangv jaax longc gueix pih nyei ndopv zoux hung buov yiem wuov miuc nor. La'uv nyei buotv ndaang daaih, yiem naaic deix lomc nyei norqc, sou-bang, mueiz, haaix nyungc yaac ndaix jienv daaih fiou La'uv nyei sin buangv nzengc mingh. Wuov nzunc aqv, naaic guanh zoux za'eix mienh, dongh zoux hlo jiex wuov dauh, ninh ziouc zorqv duqv 5 lungz nyaanh daaih bun La'uv. Ninh gorngv mbuox La'uv gorngv ninh tov maaiz La'uv nyei buotv 10 norm. Ninh heuc La'uv caux jienv ninh mbuo yietc jauv bieqc naaic norm mungv. Gorngv hnangv zoux jien nyei mienh oix La'uv nyei buotv nor, ninh mbuo aengx bun nyaanh gauh camv 5 lungz. La'uv ninh haiz liuz ninh ziouc a'hneiv haic aqv, weic zuqc ninh maiv gaengh bieqc jiex domh mungv, ninh ziouc laengz nzuih aqv. Bieqc taux naaic norm mungv nyei ziangh hoc, naaic guanh zoux za'eix mienh ziouc dorh jienv La'uv mingh lorz gunv naaic norm mungv nyei domh jien aqv. Ninh mbuo yietc zungv nyei mingh taux domh jien nyei biauv. Ninh mbuo buangh zuqc domh jien nyei nouh. Ninh mbuo gorngv mbuox domh jien nyei nouh gorngv ninh mbuo dorh buotv daaih maaic. Domh jien nyei nouh laaic duqv ninh mbuo benx ga'naaiv-butv-ndin. Wuov nzunc hnoi, La'uv ziouc bungx buotv bun domh jien nyei nouh hnomv. Domh jien nyei nouh duqv La'uv nyei buotv hnomv liuz, ninh ziouc sienx aqv. Ninh ziouc sienx gorngv ninh mbuo gengh gorngv zien nyei waac. Naaic dauh domh jien naaic ninh maaih dauh sieqv nor, butv baengc daaih duqv lauh haic aqv. Ninh butv mba'zorng zietc baengc. Naaic dauh sieqv ninh duqv hnomv La'uv nyei buotv liuz, ninh ziouc longx nzengc daaih aqv. Naaic dauh domh jien ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh ziouc bun 20 lungz nyaanh nor ninh mbuo yietc zungv. Ninh aengx cingv La'uv daaih bungx buotv ninh nyei biauv yietc hlaax nyieqc buo nzunc. Wuov nzunc hnoi La'uv nyei mengh dauh yaac buangv nzengc naaic norm mungv aqv. Haaix dauh yaac hiuv duqv gorngv La'uv nyei buotv naaic haih zoux duqv ndie lingh haic. Yiem naaic daaih, naaic norm mungv nyei butv-zoih mienh, haaix dauh yaac cingv La'uv mingh ninh mbuo nyei biauv bungx buotv. La'uv nyei buotv naaic hnomv liuz, nyanc hnaangx yaac kuv, bueix njormh yaac longx. Zoux gau, La'uv yaac maaiz nyaanh daaih camv haic aqv. Wuov nzunc hnoi dien sux, dien sux naaic se dongh wuov dauh mienh, dongh ninh nimc La'uv nyei juv dorh mingh mborqv daic wuov. Dien sux ninh hiuv duqv gorngv La'uv naaic hnangv haaix nor zoux cingx daaih bungx buotv ndaang. Ninh hiuv duqv liuz ninh haiz mueic gieqv haic aqv. Wuov nzunc hnoi ninh ziouc mingh wuov jiex zorng lorz gueix pih ndiangx, maeqv gueix pih nyei ndopv daaih nyanc aqv. Ninh mingh taux wuov jiex zorng, ninh zungv maiv hiuv duqv gorngv gueix pih nyei ndiangx naaic hnangv haaix nor ninh nyei ndopv cingx daaih benx nyanc. Ninh hnyouv beqv daaih ninh ziouc la'guaih gaeqv aqv. Ninh mingh gaeqv gueix pih ndiangx dongh faix nyei wuov, maeqv ninh nyei ndopv daaih nyanc. Gueix pih nyei ndopv naaic im yaac im, sopv yaac sopv. Mv baac ninh se diev jienv nyanc, nyanc gau ga'sie zungx nzengc mingh. Ninh ziouc tiux jienv mingh wuov hei gorngv mbuox mienh gorngv ninh maaih buotv ndaang haic, heuc mienh daaih hnomv ninh nyei buotv nor. Wuov nzunc naaiv hei horngc nyei mienh ziouc daaih huing jienv ninh gormx nzengc. Ninh ziouc tauv domh qiex daaih, longc nzengc domh qaqv, bungx yietc norm domh buotv nor. Wuov nzunc naaiv ninh nyei buotv ziouc maiv ndaang aqv lorqc. Zueiz duqv oix daic haic nyei, ninh nyei buotv zueiz daaih hnangv nqaiv nor. Yietc norm hei horngc nyei, haaix norm gorqv haaix norm zuonx yaac zueiz nzengc. Wuov nzunc naaiv ninh mbuo yietc norm hei horngc nyei mienh gaeng jienv ninh mborqv aqv loh, zorqv ninh yietc norm hmien mborqv omx nzengc. Wuov nzunc naaiv dien sux yaac oix zuqc diev mun, yaac oix zuqc diev nyaiv, diev jienv nzuonx ninh nyei biauv aqv. Maiv nangc lauh hnangv, La'uv ninh ziouc mingh lorz dien sux nziaauc aqv. Ninh gorngv mbuox dien sux gorngv, Yiem yiem la'guaih bungx buotv ndaang naaic mv maaih lorqc. Yie nyanc gueix pih nyei ndiangx-ndopv naaic, yie nyanc dongh wuov gueix pih ninh hlo duqv ziepc lengh hnyangx wuov, ninh nyei ndopv cingx daaih ndaang. Yie nyanc liuz yie yaac bungx buotv ndaang. Meih naaic la'guaih zoux hnyouv beqv, la'guaih gaeqv gueix pih dongh wuov ninh lunx ninh faix wuov, maeqv ninh nyei ndopv daaih nyanc. Nyanc liuz ninh hnangv haaix nor haih bungx buotv ndaang laeh? La'uv hnangv naaic nor gorngv mbuox dien sux, dien sux ziouc nyaiv daaih hmien mpengv siqv nyei aqv. La'uv ninh ziouc mbuox dien sux gorngv, hnangv gorngv dien sux oix benx butv-zoih mienh, mienh maaih mienh nor, dien sux oix zuqc zoux benx mienh jienh mienh. La'guaih hnamv zoux lueic nyei sic naaic maiv haih butv-zoih lorqc. Yiem naaiv mingh nor, heuc dien sux caux jienv ninh i dauh zuangx gueix pih ndiangx. Zuangx daaih liuz, maeqv ninh nyei ndopv maaic. Mbuo i dauh zungv aengx butv-zoih gauh hec deix maaic buotv maah! Wuov nzunc naaiv ninh mbuo i dauh ziouc tengx jienv jaax zuangx gueix pih ndiangx. Ninh mbuo zuangx gueix pih ndiangx hlo daaih, maeqv ninh nyei ndopv dorh mingh maaic. Wuov nzunc naaiv ninh mbuo yaac yietc hnyangx kuh yiem deix, yietc hnyangx kuh yiem deix, zoux gau ninh mbuo ziang naaic butv-zoih daaih. Bungx buotv maaic nyei dorn naaic ninh se benx gouv, yietc doic zunh njaaux njiec yietc doic hnangv. Zunh njaaux mbuox mbuo gorngv, haaix dauh oix lorz hec nyei jauv zoux bun ninh butv-zoih naaic, nqa'haav hingv yaac maiv maaih haaix nyungc. Beiv hnangv bungx buotv nor, ninh ndaang nduqc dangh hnangv, mbuo zorqv daaih nanv yaac maiv duqv, mbuo mangc yaac maiv buatc, dangh hnangv ninh yaac zaamv nzengc mi'aqv. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv.